Semtirnak bung 18. Isaak suahnak thutiam. Bawipa cu Mamre sasua kung hnuaiih a ummi Abraham hnenah a rung lang. Abraham cu a riahbuk sangka ah sun niling laifangah a to ih a hung zoh tikah veikhatte ah milai pathum an rung ding kha a hmu. A hmuh vetein va hmuak dingah a sangka cun a va tlan. A hmai leilung dai in a bok ih, "Ka Bawipa, in zaangfak thei ahcun ka inn ah cawl phah loin in tan siang hlah uh. Nan salpa ka si ih nan duh vekih a lo riantu ding ka si ko. Nan ke kholhnak dingah tidai ka rak kengter pei ih hi thingkung hnuaiah nan cawl ta hrih pei. Rawl ka rak keng pei ih nan lamzin fehnak ah thazaang nan nei deuh ding. Ka inn nan ra thleng zo ih nanmah tuamhlawmtu ding ka si ko," tiah a ti. Annih in, "A ṭha, na sim vekin tuah aw," tiah an ti. Abraham cu a riahbuk sungah zamrangin a feh ih Sarah hnenah, "Na sangvut lakih a ṭha bikmi tah thum in suah awla, zamrangin pawnghmuk tuah aw," tiah a ti. Cun a caw rual lakah a va tlan ih caw note pakhat, a thau ih a sa thawt laifang a simi a va hruai ih a hnen-um hnenah zamrangin suang dingah a pek. Abraham cun cawhnawi thur, cawhnawi le an suanmi cawsa cu a la ih a mikhual pawlih hmaiah ei dingah a hun. Annih in an ei, cule Abraham cun thing hnuaiah ding tahratin a kil hai. Cule a mikhual pawl in, "Na nupi Sarah khuiah a si?" tiah an sut. "Riahbuk sungah a um ko," tiah a let. A mikhual pakhat in, "Na nupi Sarah in hmaikum a tuih caan ah fapa a nei ding. Cutikah ka ra sal ding," tiah thu a tiam. Sarah in an mikhualpa ih dunglam an riahbuk sangka ihsin a thu simmi cu a rak ngai ringring. Abraham le Sarah cu an tar zet thlang ih Sarah cu nunau daan a nei nawn lo. Curuangah Sarah in, "Kei cu ka upa tuk zo, mipa thawn pawl aw in nomnak ka nei ngai pei maw? Cuih tlunah ka pasal le a tar tuk ve zo," tiah hni phah in a ti. Cule Bawipa in Abraham hnenah, "Ziangah Sarah cu a hni phah in, 'Ka tar zo hnuah hin fa ka nei thei ngaingai pei maw?' a ti. Bawipa ih hrangah a harmi a um maw si? Hmaikum a tikcu a kim tikah ka ra sal ding ih Sarah in fapa a nei tengteng ding," tiah a ti. Cumi a theih tikah Sarah cu a thin a phang ih, "Ka hni hrimhrim lo," tiah a phat. Bawipa in, "Pha duh hlah, na hni ko," tiah a ti. Sodom hrangah Abraham thlacam. Cun a mikhual pawl cu an tho ih Sodom khua an vun hmuh theinak hmun ah an feh. Abraham cun a hei thlah hai. Cutikah Bawipa in, "Thil ka tuah dingmi hi Abraham hnen ihsin ka thup thei nawn lo. A tesinfa pawl cu miphun tum le miphun cak ah an cang ṭheh ding ih amah ka thluasuah zo vekin leilung tlun miphun hmuahhmuah in thluasuah in dil ding. A dikmi le a dingmi tuah tahratin ka thupekmi pawl an thlun theinak dingah a fapa pawl le a sungkhat pawl zirh suak dingin amah cu ka hril zo a si. Cuticun ka tiamkam ciami hmuahhmuah cu a parah ka kimter thluh ding a si," tiah a ti. Cun Bawipa in, "Sodom le Gomorrah an mawhthluknak pawl hi a nasa ngaingai ih an sualnak hi a tum ngaingai. Ka vung feh pei ih an mawhnak ka theihmi hi ka vung zingzoi pei ih thufiang ka thei ding," tiah a ti. Abraham ih mikhual pahnih cu Sodom khua lamah cun an feh. Asinain Bawipa cu Abraham hnenah a tang. Abraham in Bawipa cu a hei naih ih, "Mi ṭha lomi lakah mi ṭha khal na siatsuah cih thluh thotho ding maw? Sodom khua sungah mi ṭha 50 an um ti bang sehla a khuapi zate in maw na siatsuah ko ding? Mi ṭha 50 him dingah hi khua hi na zuah lo ding maw? Mi ṭha lomi thawn hmunkhat ah mi ṭhami tla cu na that ko ding maw? A cang thei lo, na ti dah lo ding. Cuti ih na tuah ahcun a mawhmi bangtukin a dikmi khal daan peknak an tuar ve ding maw? Cucu a cang thei lomi a si. Leilung tlun hmuahhmuah ih thuṭhentu cu dingthluk lairelnak thawn thu a ṭhen lo ding maw si?" tiah Abraham in a ti. Cutikah Bawipa in, "Sodom khua sungah mi ṭha 50 an um a si ahcun a cuih 50 ruangah a khua pum in ka zuah ko ding," tiah a ti. Abraham in, "Maw Bawipa, kei cu leidip le vutcam lawng ka si ih na hnenah zianghman sim theinak ka nei lo. A ral a va ṭha ve, tiah i ti siang hram hlah aw. Thuṭhimnak ah Sodom khua sungah mi ṭha 50 si loin 45 um hai sehla, minung panga sam ruangah hi khuapi hi na siatsuah thotho pei maw?" tiah a ti. Bawipa in, "Mi ṭha 45 an um ahcun ka siatsuah lo ding," tiah a ti. Cun Abraham in, "40 lawng um hai sehla teh?" tiah a ti sal. Bawipa in, "40 an um ahcun ka siatsuah lo ding," a ti. Abraham in, "Bawipa, na thin heng hram hlah aw, ka lo sut hrih ko pei. 30 lawng um hai sehla ziangtin a si pei?" tiah a sut lala. Bawipa in, "30 an um a si ahcun ka siatsuah lo ding," tiah a ti. Abraham in, "Ka lo sut ngam vivonak hi, Bawipa, i ngaithiam hram aw. Thuṭhimnak ah 20 lawng um hai sehla ziangtin a si pei?" tiah a sut lala. Bawipa in, "A ṭhami 20 an um ahcun hi khuapi cu ka siatsuah lo ding," tiah a ti thotho. Cule Abraham in, "Bawipa, na thin heng hram hlah aw, veikhat tein ka lo sut hrih ko pei. 10 lawng um hai sehla teh ziangtin a si pei?" tiah a sut. Bawipa in, "10 an um taktak ahcun ka siatsuah lo ding," tiah a ti. Abraham in cuti ih thu a sut hnuah Bawipa cu a feh hlo ih Abraham cu a inn ah a tlung.